Vejèn ensemblo sen que fa dî can on tsertse de demandì la paolla dedeun eun groupe. Dedeun lo cas, pe esenplo, que falièsse intervignì dedeun an discuchón ou bien pe tsertsì l'attenchón de tcheu le partecipàn, en janre on empleie le suivante formule. L'amerio dî caque mo a si propos. Ou : sere-t-i possiblo revegnì dessù sen que l'a deu meun collègue ? Ou, pe revegnì dessù sen que l'a deu Arthur, sen que n'en penseri-t-i vo a propos de fin de semana d'integrachón en Veulla ? Ou encò : l'amerio adjontì euna remarca a sen que l'a djeusto deu Madama Rosilda. Dedeun lo cas falièsse interrompre lo discours di-z-intervenàn, e on arreuve pa a se fî icoutì de l'assembloù, e on l'è obledzà a interrompre qui prèdze. Voilà caque fassón pe tsertsì de lo fie avouì tchica de politesse. L'amerio djeusto dî an baga. Ou encò : se poucho me permettre de vo arètì eun instàn. Ou encò : dze si bien diplèisù de vo prèdzì dessù, ma me semble que vo oubliade caque baga de bien importàn. Pi atro : devàn que vo passisse i pouin suivàn, l'amerio fie euna remarca. Ou, se lo janre d'assembloù no lo permé, on pou avèi de formule encò pi dizèinae. Pe esenplo : an seconda, pe plèisì. Ou encò : t'arito, perqué sen que n'i a te dî l'è importàn. Dedeun lo cas, i contrio, que falièsse invitì caqueun a prèdzì, on pou emplèì le suivante formule. Adón, qui comenche-t-i ? Ou peua : Toueno, vou-teu prendre la paolla ? Encò : sen que n'en pensade-t-i vo, Isabelle ? Ou : caqueun vou-t-i adjontì eun commentio ? Ou encò : souplì, prèdzade pa tcheut ensemblo. Toueno, a vo la paolla. Ou encò : tchica de silanse, tcheutte pouràn intervegnì a leur tor.